ओ मारा बाप, दो ही मोटर काटी गया। ओ थारी तूने, ये तो केविला काटी गया। का मांगू दा, एक लई गया कि दो लई गया? अरे कैलाश, एक मोटर कई करे, दो ही मोटर ने दो ही स्टार्टर, ने 20-20 फीट केविला लई गया तांबा की हंडे। का रे मांगू दा, नटियो तो नी मु तो, के नेट पाणी बतई रहे, पाणी आई जागा। कोनी, मोटर रखा। एक तो रखता रखता दो मोटर रखवाई मारती। लो अबे, जतरी पई कोनी, 15-15 हजार की दो मोटर, 2-2 हजार का स्टार्टर, नी मने 30-40 हजार को जुलाब लाग गयो है। अतरा तो सोयाबीन ही नी वेगा दादा। अरे बा, थारो भी तो नेट काम नी करी रियो तो। 9 तारीख के पाणी आएगा, ने कोनी 10 है आई जाएगा, 11 है आई जाएगा। यूं करतो को तो ठेठ 15 तारीख के दिन पाणी पड़ियो है। 3 दिन में मोटर ने हौ पायोगे। सोयाबीन सब खत्म हो जाती है। पाणी की बदौलत लिल्ली खड़ी है। हाँ। नेट आगे पासे वीज है। 2-4 दिन वाट नी आई सके थी। ने मोरू मा दिला दी। कि थारे मन में कोनी पाणत करवा की ने। तू मंडिया जई रो ने। सीतरा की परेशानी बगड़ा दे ने। पाणत करवा जो रही हो, थारे नींद गाड़े तू तो ने। मू भरी दोपहरी में उठाई ना है वहां ती। ने मोटरसाइकिल पे दो दो चक्कर करी ने दो दो मोटर उतरी मारती। अरे भाई जी, रोज दिमाग खराब करिया था रे। वहां घरे रोटा खावा जाओ, ने वी बेटा बेटा आंगरी करे। ए का रे, मोटर नी मेल री है कई? का रे, पाणी के पक्को है का आगा? सोयाबीन उखेरा, मोटर मेल दो नी का रे। फलाणा के मोटर मेल दी, ने अतरो पी गयो। वहां गाम में भी निकरो, ने वहां बेटा रे जणा के होड़े, वणा के हामे पूछे वी। ए का रे, मोटर मेली नी मेली? अरे वणा ने आंगरी करी के ने काया कर दिया, अणी बल्ले मेलाणी पड़ी। का रे मांगू, एक हीज मोटर लई ग्या, दो तो लई ग्या। अरे भाई जी, अरे दो मोटर थोड़ी लई ग्या वी। वणा आपा पे दया आएगी, एक आपणे बल्ले छोड़ी है वी, ये फिर पाणी नी पड़ेगा तो मोटर कैसे लाऊंगा अभी? एक ही लई ग्या वी। अरे दो ही लई ग्या वो बा। अरे, राते चक्कर नी मरा रखा थी यारी। खेत आड़ी देखिया, वहां बैठी रहती, कई वही जाके। घर नींद कैसे आई कही दो। दो दो मोटर कुड़ा पड़ी, दो स्टार्टर लागी रे। यूं कोनी कि एक आधो चक्कर मार ला। अरे भाई जी, वो चोमासा में चक्कर मारी रहा है कई। नटियो तो मु थाए कि पाणी आई जाएगा, मत मेलो मोटर। कोनी, एक छोड़ी ने दो दो मेलाई। लो, 15-15 हजार की दो मोटर, 2-2 हजार का स्टार्टर, यूं कने 30-40 हजार रुपया को वई गयो है, चूनो है तो। अब अतरा सोयाबीन तो थाने पईने भी नी कमाया, इतना ये निकली है थाके। भाई जी, छोड़ा हमें आज काढ़ी है ये मोटर, 6-7 बजा काढ़ी है, वणा मालूम है कुड़ा आड़ी कुण दे 6-7 बजा। राते तो कोई वणा हुजे कोनी ने चारो घणो वीरो है ने पाणी वाणी में वणा ती तो खेचा कोनी। हल्को हल्को अंधारो वेता वेता काढ़ी है वी। का रे पाइप तो कट नी लई गया, पाइप तो असा असा राखी दिया वणा ने। मोटर ने स्टार्टर ही लई गया। अरे भाई जी, महंगो आइटम लई जाया वी के। हणा पाइप लई नी करे। जो एवरा थी मूंगा। स्टार्टर ने मोटर हाथे ही वणाए तो। लई गया अभी तो। अरे परसों दिन पाणी पड़ियो, तो काले स्टार्टर खोलने घरे जाता। कोनी, यहाँ ढाकी दिया अनंत, ट्यूब टायर ढाकी ने यहाँ कंप्लीट पड़िया स्टार्टर। स्टार्टर तो लाता है, ये तो वंचता। अरे भाई जी, या तो सोयाबीन घणी हारी बाकी है आपणे। पूछो मत। अबे कई नी वे, स्टार्टर लई जाता ने भले कई लई जाता। इधर जावा का था, चलिया। चाला अबे रपट लिखावा आपी। मारी चालवा नी दा थाने। मारी चालवा देता दो ही मोटर सुरक्षित रहती करे। ए कैलाश, तू तो बोले हज मत। जदी मोटर रखवाई की तो जदी आड़ी फरतो। कदी कई काम खुशी मन ती नी कीधो थने। आड़ी फरी फरी थने ने हपकण खराब कीधा थने ही। थारी वजह थी व्यो। अतरा साल में कदी कुड़ा ती मोटर नी गई, एक तार नी ग्यो आ ती। एक हंडे दो मोटर गई है। मोटर रखई थाने, ने गई थाकी वजह ती, ने मुहूर्त खराब मने कीधो। वाह भाई जी वाह, ये दर्शक हुणेगा, दांत काढ़ेगा। चालो रे, रपट लिखावा, ज्यादा देर दांत मत कढ़ावा ना दर्शक है। ठीक है, कमेंट कर दीजो, कशो लाग्यो वीडियो।